Mi guay ta Ravguangc than khou rui na lam e. Pun ku min dau e, pulpit committee nunc guay ni. Mansu kan thai than bam sini, kagan ni bam na la ku ni na. Ti lo na bam e. Tai bam sa bam bam ni mu tu ai ni. Kagan sa bam ma lo e. Ilou zang tei ni pai na thui kum le sa nan sa he kagan gay na. Tei guang mi tuang last Sunday, sa he 25 May kum tuang doi me Sunday bam mi tiki khou he. Lak tuan kagan, akang kagan gay me. Lat tau ka tang ta pai na ni last Sunday. Gospel John 9 tuang 4 tei sa bam mi kum na. I must work the works of him that sent me while it is day. The night comes when no man can work. Akhou kaipouc rui na silou mi tuang thou guay ta khang kagan ti la bam e, mi kalan ganv mi dam khou ai tan suak khang ram thei zing bang guang puni the, meic ga pha na tina tan tan na bam kagan guang puni the, mi na kang e, mi tuang Bible bam na khang mi duan man mei, khou kei tow mei khat na the. Tingkum khat kanei guang kani te, thading thawang da ngam ma, tapat da ngam ma, sa ni pila sini, sa da ngam ma, kummei ganv ni, asa ni khou guang puni tini, mei lung gay mi ta, mei khang mei duan man puni, na pi zang kani na, sai tau ngai mi nunc khou tu, ta ngam ba mi nunc khou tu, kaluang kani, nam nam khou tini, church church khou tini, ni suan si ni bam ni, sulu ni nam ni guay, mei tau mi na ni ka ku ni guay kani, mei tat lou na, katiu lu bam tang, lungning tidai lu bam tang, kage nai tina, kagan sa bam man ni, kaluang lung kani, Lou guan lou kani, atu khou pui thang khou tat lou lu pui bam khou pui kage na tu na kani, kagan sa bam ma lu kani, tau na nunc tu kumna, Ravguangc lam zian pang khou na, gay na, katuang siamruai tuang taanv khou kage, sinam katuang taanv tei, tan tingkum 64, Ravguangc tuang siamruai tuang taanv, tan khou mei pastor swna kaluang tan khou mei lungba khou tat lou, rengpang khou tat lou, tat lou, tat lou pui bam khou, leader, deacon ni, choir leaders ni ni, kumna tan na, Ravguangc siamruai tuang taanv ni, tan na tabam tabizang rin sai e. Tingkum na, 93, Ravguangc zauzian pa rin na, tabam na mam me, tau ngai ma nunc khou sa ngam mei, pum tan tan kan ti lou na, dalan ni ai ravai hang thou kan na, gay ni ngam, na khang ngam sa bung me. Tingsaeng aloi tu khang lum mak khe, tana ai, kalun tei zauc lou kagang khou kamei lap sa pat dam mak khe, siza hospital a khou guan reng padai. Mi tang guan pat dam na, huayney lam ta, na, ta ka bam da, tana pat da tiki, Mahabali hospital khang ta ta ka the bam me, karing tau dam ma, bam me tang khou, set guan me, sa bam na bam me, mak khe, tana kadau nung se bam tana mak khe, tana, dalan ni, ning te tana, pau gura, gura na, khat lou kagang khou. Whatsoever your hand find to do, do it with your might, for there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave where you go. Ningting Ding, Ecclesiastes chapter 9, kum 10, kum seven mi te. Tabui tabui bam puni nang ba na sin tau nu, tan tau nu, pui ganv, kaganv gay me, nang khang ti bam pui ganv guay lu ma te, nang lung kuat na, nang lung lung gut na, ta lou ni tho, kagat kum siamruai tuang taanv, ta lou ni me tini, kha kha kanu na ka ta lou ni me tuang taanv, ta lou zi me taanv guay te, nang ni sin tau nu me, tan tu ngam me, tan ngam me ganv kum ta lou ni tho, taanv taanv pui ganv mak te. Agay agimei, khat la khat nuna makmei, thaymei, ningting twmei o tini, tarau tu tei nang gun mi tarau tu tei tu gun tu khat se ni nai ta ni tu mak khe. Mi Solomon kummei rui na, ningting tei sakiu tu, aru ko sa bam mi la bam mi la chang chang mi tuang tei. Hei zan khou rui na, aniu tabui tabui bam tini, sei a rui na, jen nunc guay le tui na, sia si bam mi tu. Love is the greatest, the greatest is love. John 3:16. Tau 36, John 3 tuang, conductor rui na, zai lungmei rui na, scripture reader swna pau pat la kummei ta, mi khou tei Christian kanei, kalang kanei, tau e. Christian nunc guay guay thu tau mei nunc, zip chung bam bam ti he, kumna zauc pui ganv khou. Mi khang mei duan man, mei lung gay, mei nai, huayney bam mi nunc ti ta, ai na ngam mei twmei thu. Maansei ngam khat, ngam khat khou tat na, riu na, sa na, katiu na, tat bam mi ni, khang tu ngam mak kha. Tat ngam mak kha, tang ngam mak kha. Tabui tabui bam tini, church service kathui na khou, the Christian church is not for just a day, a week, a month, or a year, but forever. It is eternal. John 3:16, sa bam mi la bam khou. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life. Ravguangc ramzian mei thu ati kam zian kamei tu chu kandihmei maansei nunc rui zana thui na te khat na swmei cham rap rammei thu mei za mei za nu kalun simei kalun simei ningtingmei pammei lung simei lung gaymei khat swna kazamei tuang mak e. Kalung ni khou zian cham rap rammei thu Ravguangc ramzian kana pau kalu khatnamei tei dan kamei tuang mak aniu khou na tiipat lammei tuang ramzian mi kummei ramzian mi kummei zauzian tei ni thuanna bam khang peyna kage naimei tuang the. Mata khat duina kalum khou kum ganv guay hei kat khou nangmei zauzian nangmei zauzian pi nunc khou nang bang panty hei ni sei nganmei nunc khou nangmei tingkum ganv guay pui bam lung khou rui na puan khou nang diu na mata khat nunc khat lou namei tuang panty khou e tingkum rambiu tho nang guang the taw tuang stage khou na hei kummei tuang panty hei nang na tinailouna seilou thuan khou kani 2025 bammei tingkum tuang mei bammei last Sunday timei lou thuan kaganv gaymei pulpit committee nang guay rui na tianna mi ganv hei tiilou ni bam pi zaeng khou rui na nang bang kakhang ni mi kummei kum kaganv gaymei mi kummei tuang privilege lat towmei hei peyna ni lau the tun ku ni nang kum tan kan ni tikha tikha kan nang na tiitatlouna seilou thuan khou kani nang bang a rui na bammei share sw khang prepare sw bammei tuang topic lung guay khat khou zianmei nunc guay katow hei na twmei guang tang bammei church kam taw katum ganv ni tei nang latkaeng tum tei attention tina kakhang kakhang kage namei kaniw bap ta bammei latkaeng na bam kadi mei bammei khou tei kuinei mei la katana nunc guayna attention tina kachu lungc bam khou kadiu khang hei kaipouc bammei mi tuang service hei kaipouc saengmei duimei ganv guay kahow khou rui na luai pi ngan nang bang atuang ganv guay ni nang bang arui prepare sw bammei tu khang suang ganv ni mei kading kading khou kage naimei tuang latkaeng la khou guay tei kaduan nai nang la tiuna sinsw kadiu khang hei panty ni kaganv guay ni sa kanimei tuang latkaeng guay ni nang hym tan khang bammei kaput mansei kathuina kaguang tang bammei kum ba khang kage naimei tuang latkaeng sa ku sa kanam khou rui ringc bam kaipouc Jisu Khrista kanmei zaeng khou kumna huay ni the. Amen. Trust in the Lord with all your heart atuang mi tuang topic, topical theme tuang notebook hei dukan khou rui lam tow khou rui mi latkaeng hei tu akhang de timei kathui katiu bam tuang nang lung kapumc rui ringhpouc kalum na bo. Aniu panty na bam san ni hei aniu kachang chang na aniu panty tu aniu tuang khang khe kummei zaeng khou rui na tabui tabui bam sini sei hei aniu rui na zanmei Ravguangc rui na aniu tuang ringc bam kaipouc kamei rui na zianmei tiila bammei tuang mi kummei tuang panty hei tinai mei bammei tuang tei ni pun kuna love is the greatest, the greatest is love. Mi hei John 3:16, 36 mi khou rui daw scripture reader rui na pa kakamei tei Christian nunc guay hei ravkai ni pu cham bam e, lu ni swan cham bam e, rav ni kalum cham bam e, kata ni tan bam e, kalat ni dinc chamna bam e tiilou tu tei kaganv kaganv ta sana kumna dincna sa cham swan cham hei lungc bam e. Kummei tiki maansei nunc guay hei kachaeng kachaeng bai nimei lulung mi tuang John 3:36, He that believes on the Son has everlasting life, and he that not believe on the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Ringhpouc, nampouc khou lwmlou makmei kummei tei thu ringhmei twmei how ni thu mak khe. Kummei tiki Ravguangc lungpuam tei karuh khou kumna nai bam puni the. Reymei tei thu nampouc lwm kummei nunc guay tei thu tingsaeng ringhmei tei kaniw khou everlasting life twmei tei kaniw khou ringhmei thingbang akhat twna kapanty na bam san khou karau kari gayna panty lungsingna sani swanimei tuang tanimei tuang lungning tei kalungning tei ringhmei tei phuak kai ringhmei tui tei lungc patna bam puni the. Proverbs 11 tuang 30 khou sa bam tuang la bam tei, The fruit of the righteous is a tree of life, and he that wins souls is wise. Ravchaptatmei tuang thay tei thu ringhmei thingbang twna kummei tei karau kari gayna lungc bam puni the. Bumaengh guay tei ngam guangmei kummei tei thu ningting puimei the. Taw hei Christian gay ta bumaengh benu kalun tan ma karana kabumaengh benu ngana kalun thay bam nga Christian the twna, nominal Christian ta lungc bam gaymei Christian peyna, hei gan twmei khang thu kachang kachang baina ta kaniw mi tu lung guay the. Zauclou ka gang, kakhatlou ka gang khou, mi khang mei duan na, mi na, huayney, mei ra suaina, Friday hei ai ra kai gu na ngam mak ge, tingting khou ta pat na ngam mak ge, dungc ni dungc saeng ngam mak ge, mei rian mei ru gu, hei tin ta, mei ti hei ba na kumna, dungc saeng ngam tuang, ngam, Friday twmei khou tu, tingting khou ta ngam mak ge, kai gu service ta kai bam ni, speakers na mei nunc guay ta ni, kari na lasa khou sw na mei khou kum mak khang ta ni, guang na bammei, tuan na bammei, kum mak khou tei na kaeng tu tei, luk gu na, kakang kakang, na la kaeng tei kabu kaeng tak tu zang kai tu na panty se bam mak tu khang, tu o, mei ra suaina kai bam na bam na, huayney de bam ni tu tei, service tu tei kum ni. Hei kum biang khou rui na, aniu tabui tabui bam tini, tau kaganv hei, aniu khou pin. Ravguangc tuang ramzian mei khou hei, there are four things. Perfect love. God so loved the world, John 3:16. Priceless gift, that he gave his only begotten Son, John 3:16. Personal faith, charai khou lwmmei tuang panty, that whosoever believe in him should not perish. Lwmlou chang kamei maansei tei thu tingsaeng ringhmei twmei tei, mei tei maan ta zat kamei tei kaniw khou naina bammei the. Permanent life, that have everlasting life. John 3:16, hei tei ang pari na, God is love. John 3:16, God is kind. Ravguangc zauc zan tei, John 1:29. Beloved, behold the Lamb of God, which takes away the sin of the world. Aniu mei tuang paap laa patlou kummei, laa pat ganlou kummei, Ravguangc lauzian ta zaucna ringc tho. Ti tuang John 1:29 khou sa bam tuang. But God hates sin. Kummei tiki Ravguangc thu paap ta karaeng e. Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Ravguangc tuang kaipat thu tingsaeng ringhmei, aniu tuang Kaipouc Jisu Khrista paan khou rui na laatow puni the. Sei hei aniu Christian nunc e, church service guay e tu, akumna zauc tu ganv khou, ravkai puni chakna, kabumaengc ta tu puni chakna ta trinna lungc bammei Christian how bam e. Kumna zauc tu ganv khou, second hand kazat ni khou ravkai guang zing guang za bammei, mei khou ringhmei Christian sw puni na. Tingkauh tat nimei khou, tingkauh laa nimei tuang Christian khou swna lungc bam dai. Meic ra, meic ra na question. Mi hei taw kaganv hei tabui tabui bam sini. Aniu Ravguangc na dan Jeremy tuang zauc na tang khou rui, Jeremiah 4:21-22. Ravguangc thu paap ta karaeng e. How long shall I see the standard, and hear the sound of the trumpet? Ringc bammei, sw bammei, taanc bammei lun nunc guay asa dau ai zauc bam ni na cho? Abai bammei tuang sw ri swmei tuang trumpet khwan asa dau ai king bam ni na cho, nuh bam ni na cho? For my people are foolish. Kalam thu amei ni guay pang ngam the. They have not known me. Kaniw ata thaylou mak khe. They are sotty sinner. Kaniw hei ngana nunc ku ngam the. They have not understanding. Kaniw hei kabah thaymei khat si mak khe. They are wise to do evil. Simei ta kana ningtingmei nunc sw bam the. But to do good they have no knowledge. Kummei tiki gaymei taanc nimei tu kaniw nunc ni khou khat si ni pat ta thay mak khe. Mi kachang chang, kandihmei nunc guay taw Christian gay thu, mi tuang lulung, mi lung bam gay the. Kaganvmei tu khat lou mak khe, today is yours, tomorrow may not come. Tomorrow will not be yesterday, but yesterday is a good guide for tomorrow. Sei taw twmei tu khang guide liangmei gay ni the. Thuan twmei khou tu guang na mak nuh the. Thuan twmei tingmik khou tu dalai ni tingmik kum ni tuang mak khe. Dalai ni tingmik khou tu thuan khang guang nimei khang chamdai khang guide liangmei kaganv the. Proverbs 27 tuang 1 khou sa bam the, Boast not of yourself of tomorrow, for you know not when the time is, what a day may bring forth. Thuan twmei tingmik nang mei tu thu, nang nganv twna dai lung phungc nang pam na ni tho, kaganv swmana nang guangmei na ni tho. Thuan twmei tingmik tu thu, dula ni tingmik kumna nang kai khou ra thuan khou, tabui tingmik khou kumna nang kani thu thay di nang mak e. Zip kasaeng twna thay na bam na panty, maansei panty tho. Kaina ngam la, akum ka ding zaeng e, kana kai khou, nam dui lang khou. Kaina zaeng katei katuang pension, school area sini bam zaeng pension ta twna, mi tuang pension tuang process ta luai la bam twna, hui director ta, twmei mo bam ni, education director sw bam zaeng twna, mi tei tu pat na luai kan tu bam ko le na. Kaina, gani ngam pra ni thai kumei, mi tei tu ma ta ka kailou ni, kailou ni ngam ta. Khou kazat makai yang guang dat ra. Ana ta ka zipei lou ni de. Lukai bam pui ta khou, zipei, kana rei, khong pung makai rei the. Lukai rei the pa ta rui, wuna panuk ke thei khou ka. Hat sen na hung panty ta ra. The life beginning and end is ending. The life beginning and ending is of God. Maansei panty kuan para ring bammei, theimei mei tingmik tang, mei kida kumei tingmik ta tuan tu, Ravguangc tuang ni the. I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, says the Lord, which is and which was and which is to come. Jeremiah, Revelation 1 tuang 8 khou ta bammei tei, ai Alpha Omega the. Thaureymei khatni luailoumei. Tau khatni tau kummei tuang ganv guay, guang da nimei tuang ganv guay. Akhou, the Almighty, akhou ngam guay ni khou nai the. Maansei sini ni tau ring bammei maansei kathuina e. Kachang chang na, aniu puan parap khatni tau nganv nunc aniu thiu la lana ring bammei, thow pan ra aniu ring bam. Aniu ring ni ring nam tuang e. Kaipouc rui ni aniu lungclou bammei tuang bumaengmei rui na, tapat lou bam tau nganv nunc khou kummei rui na, muk ti sw lana, thiu la ti la lana, aniu tan nimei, tan nimei, bam tan nimei, bam tan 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 ni kha, kha kummei rui ti tan lana, kummei rui na sinsw lou bammei, gaenglou, makuat paralou bam pan lana, kana mpouh lu kha kha twna, lau kan ti ni, tau kan ti ni, tau nganv nunc khou aniu, kha kha tau pa, now ga ni, puina puna ni, stana puna ni, meic rui, meic rui, meic ni, hei kummei panty chakin ganv ganvmei na tow nuhmei, Ravguangc tuang zauzian chang the. Hei zaeng rui na, aniu tabui tabui bam sini, Beloved, let us love one another, for love is of God. Nzianmei guay le, aniu khat la khat ta nzian khou, kalam thu nzianmei twmei Ravguangc khou rui e. And everyone that loves is born of God. Nzianna bammei, nzianmei na bammei maansei tei thu Ravguangc rui puan patmei maansei the. And knows God, Ravguangc ta thayna bammei ni the, kapanty san sa khou. First John chapter 4 tuang 7. First John chapter 4 tuang 11, 12, 11 tei tabui sa khou, Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. Ravguangc aniu ta hei ti kam nzianna bam khou, aniu ni khat la khat ta nzianna bam khou. Verse 12, mi tuang First John 4 tuang 12, no man has seen God at any time. If we love one another, Ravguangc tei tabui tabui khou na mei ganv khat na tei how ni how mak e, tabui tabui bam khou how ni how ngam mak e. Aniu khat la khat ta nzianna bammei tei thu, God dwells in us. Ravguangc aniu lungc khou lungclou bam the. And his love is perfected in us. Karam zian tei aniu khou tii thuilou bam the, tii mapung phaan bam the. Aniu bek thow mak khwan the. Kalat danv guay ta kalat tiuna lungc bammei, kachap kariak khou lungc bammei maansei na nunc guay ta, tingsaeng rimei twmei panty, kaniw panty na bam sa, kakumna lungc bam puni the, kummei zaeng khou rui na aniu tabui tabui bam sini, aniu rui na taw paganv hei, aniu rui thaylou nimei, ningtowlou nimei, nimei khou thu, let your garments be always white, and let your head lack no ointment. Nang tuang pheybaanv tei tingmik kathuic, paganv kathuic na khou, sophuan tat tatna lungc bam guay tho. Nang pi te thau tei the kani thu, Ecclesiastes ning ting ning sa pi thu, ta chat thu sa bam ni tuang la bam tei. Aniu pi bammei, suai dan bammei tuang, suai dan ram bammei, sau khwan rau bammei tuang, sa bammei tuang. Aniu lung ta, aniu lung ning ai. Pai pau tu, Jisu Khrista tuang zai tei sau khwan tat pana, thiu than tat pana, su than tat pana, born again. Born than mei. Mi hei aniu, aza mei de tu, tingkauh. What can John 3, 5 or 7 tei. Verily, verily, I say to you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Dui le bumaeng khou puan than namei maansei kamei di thu, dui tabui patna Ravguangc guangcdic khou ta gut ngam mak ge, gut nuh mak ge. Dui le bumaeng Ravguangc tuang latkaeng tei dui le sa bam e. Bumaeng paan khou ruina Ravguangc tuang latkaeng ni pa na kathay na, mi hei piuna, mi lung khou tei, mi latdanv guay lung khou tei, ni ting, phay ding ding katipna. First Corinthians 2:5 ta sa, for your faith should stand in the power of God. Nang tuang lwmmei tuang panty phay ding tei Ravguangc tuang ngam khou tei, mi khou tei ding tip na ding na bam tho. Paul kamei ruina Corinth khou ni bam katim na bammei tuang la ka, mi kalam thay, aniu kalam thay na bap tana, aniu lung bam khou. Without Christ, this world is like food without salt. Bakht Singh kamei ruina, The True Salt sa bammei tuang book ne, kamei rui bammei tuang lari thu. Kandih hei, tei lou makmei tuang nap ganv kum the. Iruan khou ni, ruina tam khou ni, ganv khou ni, tei twmei mi tuang savour, mi tuang bum gaymei, kazauhna tei mahaw khat se mak e. Zanc bam ni, kha bam ni, kha ganv zanc khou bam ni, tei bum mak e tei, hei, tei bum mak e so. Maansei nunc guay tu gay e twna khat twna sa ni tu. Aniu panty khou ni, salt without savour. Bum gaymei tei tei aniu swna lung mak e tei thu, unsaved people. Buloumei lat ta bammei, karing pham kalun than bammei panty khou lung bammei ni the twmei, kamei ruina mi tuang Bakht Singh kamei ruimei The True Salt sa bammei tuang book ne, himei khou bammei pa pa dang khou, peyna kachang chang kan taw kaganv aniu, kaganv thu khwan lam tu mak e, kaganv thu tat kani the, ni khat ni khat ni khat dui luang kumna ta bam tuang ni the. Aniu sai taw kamei kaganv, kaganv sa kaganv mak e. Aniu khat khat ta, nzianmei namei kani taw kaganv ni the. Aniu ruina, ning taw lou namei, mu lam namei tuang, ni, Bible gang pathun. Matthew 12:37. By thy words thou shalt be justified. By thy words thou shalt be condemned. Mei thu mu riu. Nang rui dinc bammei, sa bammei, kau bammei, latkaeng guay tei, mi lung tei nang bam cho, bam mak cho, mi hei nang ra, nang ra, nang examine sw. Nang ta, nang latkaeng guay, nang rui dinc bammei latkaeng guay tei nang ta tizilou puni, nang rui dinc bammei latkaeng rui nang ta condemn sw puni, ganv ta puni twmei thu mu riu. Roman 14 tuang 12 khou sa bammei tuang na bam tei. So then, every one of us shall give account of himself to God. Aniu mei kathuina karang karana ring bammei ringting tuang account na Ravguangc hu khou khammei nunc guang na tii puni, meic baihmei khat rang khat tuang ringting tuang account tii twmei mak e. Roman 14 tuang 12 sa bammei, kalingmei tuang the, mei kasuai mak guang puni the. Thei ka rap tu kaganv khou, aniu facing tu rap puni the. Galatians chapter 6 tuang 5, for every man shall bear his own burden. Mei kathuina karang karana puni, karang karana phungna bam de. Ring bammei ganv phung bammei puni. Hei tei meic baihmei khatna chwn phung ganmei, latzan tingmei nunc khou, karang karana katuang puni, kamei kamei mak phungna puni de, mei ta mu na ni tho. Mi hei Ravguangc latkaeng khou ruina, dinloumei thei lana, sei timi hei tuang kaganv, mi kummei tuang kum ganv gaymei, kadaw samei, pulpit committee nunc guay ruina, tiiloumei zaeng khou ruina, phun kummei rei ta, nang bang a ruina sei, nzianmei nunc guay, taw na twmei nunc guay khou sharing swna nimei tuang topic, luan twmei, nzianmei, Ravguangc ruina nzianmei, adi kam, adi ta, nzian e tw ta, adi ni khat ta khat ta nzianna lungc khou. Ravguangc ruina, katuang nzianmei lungc khou ta bammei nunc guay tei thu, kaniw ta kaganv kathuina khou tingsaeng ringhmei mei panty, maan dat zat kamei panty tei, kaniw khou nai lou puni the. John 3:16 tuang na bam tei, kalingmei tuang ni the, kum zaeng khou ruina, Kai bu tuang nu e, kai puna nu e, mi kang mi tuang, ring bam tuang position ni tu, bam kadai nunga, dun mi tuang, ai ding ai, man pui apat na na, lung man samda na, already bu samda na na, kwan, kai pau lu guang thu, kau rap ki nai ta na, ariu kang, Revelation 22 tuang 20 bu, sabam mi tuang na bam te. Surely I come quickly. Amen. Even so, come, Lord Jesus. Mi tuang ravsuai hei, aniu man daw ngam na mei Christian, daw hei na bam ta. Ai katumc na bam puni the, kai pau lu tu sa the. Amen. Ai lu the. Mi te suai lu, ai samda mei na bam the. Kum kani thu, ai lu the. Kai pau, mi aniu answer sw ham ani ta, man daw ngam, ravsuai ti ngam ta. Mi ra, mi ra na, self examine yourself, whether you faith, prove your own self. Second Corinthians 13 tuang 5. Nang ra, nang ra na, lun mi tuang five ti lu te, bam chu, bam chu, nang kai pau khou, nang khou lung lu bam chu, lung lu bam chu, nang ra, nang ra na, chang dam tat ta na, nang pat ti kasiam na, nang o, Paul mei na, Ephesians, Corinth, Second Corinth 13 tuang 5 khou, kumei na katiu bammei tuang city sa bammei tei kaling mi tuang the, kum yang na, mi kang ram thai na, ram bam bam, hui nei na, samda lui na, bammei patik tei lung bam bam, karam bam tei khou, twmei, la kang sa lu na, lui ni tei, kan khou tei.